Ili ing video slam bala khusi giriba da jabai. Khusi giriba ning slam basta video la. Nisi sakuri rima khusi maye ba, om jing khusi maye ba. Nisi sakuri rima. Jitene ri yala sakuri ri. Jitene. Ayo rima. Jing khusi maye ba ning jing ili video slam da khamai bai ladu. Labo labo ang sabnang sabnang. Nisi sakuri da ero de phata maye ko da bala. Ili video slam ero hamsi slam phalang dus kade. Nisi sakuri dang ero than. Pisa bangro mai dikho. Video slam ero pisa bangro bokho. YouTuber rong se. Lak jang krul jang smai ba mai ga sani. Labo labo ang sabnang sabnang. Nisi bo video slam ba slam jit labo nisi bo dakna sona ning slam jit kanaila. Mlai khe maiba nukha ning sleng nang nisi bo. Ang yago yago rajab da lab sang lab sang. Ang ulit saka. Ning sine ma, rasli ma, ning sine abu. Sang sana khamo thau chit sana dang jona dang abang sang. Jongkho, nisi khe ang joma ning karang smai dikho. Jongkho dao, nisi khe joma ning karang smai dikho ang. O, wai suka. Ning bo khamai giri nai de, spa ning bo video slam la jing lai ning gibir. Na. Ayo rima. Jana na sakuri dang ero ning video slam de si. Bang je ta char char ni bithon de. Nia police rao breng khe video slam ba slam ba. Blogger jadu. Ho ko rupi na kus dang ero buthu bo. Air hostess buthu. Natural lagi. Ulin sine besta. Go laro garen bo video slam dana. Nunge nisi.